Aro ekko agede sibe tolloge ni hai guri boji tole. Ete oi. Ani? To hai to boja. Se jobar ole off gurichi de. Ecche 10 tarik, 10 tarik do ecche o. 10 tarik February mas 2024 Ingreji. 2567 Buddho bojor, Bhogoban Buddhor jug, Buddho era. Ariyametta Vihara, ei je Buddho Viharanot je mor ei noi yo anot potto mane pod ena, se iyet bele je tumi dhormo sobha dakko, sroddhalu dayok dayika. Ei sobhabot hiju ekkan Buddhor hoda hoi dibar agedi mui begottun akke Bhogoban Samma Sambuddhore gobin sroddha loi mui bondona gorong. Sei poredi mor sroddheyo bhante, mor hojpeye bhante, te ei bhante mo dagedi boi age, tare mor sroddha mane mor noto sire bondona bhantere, sei poredi Abu Subu. Aro ei jidukkun sroddhaban dayok dayika eccho, drisso odrisso Debo Brahma ba bek poranbola bekkunor mongol ok ei kamona loi hoyekkan mui dhormo hoda hobatte argani gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Jar haile bel, ta sara yo olode lamba do hoda je no hobo. Muiyo sittur podot eccho, ta sara yo olode hissu do noi podtan. Hintu mui olonge homor piri agede mottun ekka. Te bek gurinei iyeni den iye podot long journey gurinei Kungurunguram jodi ekka jei pele, te homor piri ekka bej oi, sedokke oi diya ekdom tomor jao. Tatte hakkon guri dhormo hoda hobo, jeni suninei poranbolar mongol obo iben mui kamona gorong. Te ei hangel pire anotte mui Lunglei-o jeyong, Aizawl-o jeyong, Guwahati-o jeyong, Apollo Hospital jeyonge, ui Madrasot, Chennai. Hoyek maj gom thai, aro ei dhoronor jaga je je bek berele homor huk, mor bojong, iye oi mane ekka free oi jai oi. Tar pecche lamba guri henne dhormo desona no oi, jaga ile bek. Ecche mor dhormo desonar topic olode, ami Bhogoban Buddhore hitte pujo guri? Jahok, helle do tumi Buddho pujo diba, mui mone gorong, gom time-ot tumi helle Buddho pujo arombo guri paribong ami, jahate somoyor bej nana nakki, somoyor side no ojje bade, at least 50-60 minute, 1 gonta haja ecche hono dhormo hoda suni peinei sokken ekka aram guri hoi pare de ai. Deri gurinei Buddho pujo arambo obo. Indi 10ta, sare 10ta bajibo goi Buddho pujo arambo ode. Ussoro gotte gotte 11ta baji jai, dhormo hoda ode do hudu sokke sigon hadi okto oi oi jodi. Hijecche lora lori somoyot dhormo hoda hiju ekka aro gobin guri hobatte ole onek somoyot ama dokke somajot mature time noi. Ekkore hijecche oi sokkene. Jatte mui aja guri helle je program an tumi ragiyo, se jiddur pare ekka right time-ot, gom time-ot start gurinei. Jara dhormo hoda sunibatte sa, siunotte ekkan mongolo ham oi jebo udi ai. Jao. Ecche mor dhormo desonar topic olode, ami Buddhore hitte pujo guri, bondona hitte guri de. Te onyo onyo dhormo do murti puja goron ba idol banne bani tara debo debi ba je dhoronor jar je ekkan tara bijjoj goron, Ishwar Bhogoban ei dhoronor gurinei tara bijjoj goron. Sigunor pujo goranar moddhe, murti gunore salam gorana, bondona goranar moddheyo onyo dhormo loi Buddho dhormo hittey alada. Se jinissan mui dot tulibatte se, jahate manuchchune buji paron para, o, murti puja, batti dhorana, phul dena oi oleyo Buddho dhormor concept total, Buddhore pujo goranar ajol karonan hittey, hittey guri de ami se buji pare para. Aro hudukko manuj thande songsarot jara murti pujo no goron ba salam no goron ai. Tara ekkan hi nang don amare? Idol worshipper bili. Mane murti pujo goriye tara. Prithibir moddhe onek somproday agon de, tara murti pujo no goron. Murti pujo goille, salam goille oi soitan pujo mane honde, edokke honde je. Murti bore salam gorana, pujo gorana mile soitanore pujo gorana pap, edokke gurinei hon. Ei hodani sigonottun dhuri tara sunode sunode monor moddhe eto gobir gerengo dokke oi jai de, dal bane de. Ei senoi sundonde sigonottun dhuri, oi idol worship goille, murti puja goille bile pap oi, murti puja goille bile pap oi, sonire puja goronde tara, edonor soitanore pujo goronde, ene mone goron. Te hono pottom poide bo olode onyo onyo manye murtire pujo gorana ar amar pujo gorana moddhe hittey different. Buddhism is totally a unique teaching. Ekkan bilkul unique teaching, jenere science ar logic, rational anore ekkore 100% jaga di oye. Onek dhormot jokke Buddho motte murti pujo guribe, tara hi guri da? Tarar ekkan intention thai de, ei pujo bo gorana, laddu dongor loi, mui pujo gorongor loi, je hono ekkan gorongor loi, iben gorile jibere mui pujo gorongor, je debota bore ba debi bore mui pujo gorongor, te huji obo, te huji ole खुश हो जाएगी, हो जाएगा debota bo, debi bo. Te amare तार देगा, Hindi तार देगा, Hindi mukti guri dibo de, te par guri dibo de, ei dhoronor gurinei. Dugottun uddor guribo de, te tore, ei dokke gurinei. Se dhoronor ekkan intention loi tara murtire pujo goron, Buddhism para onyo iye ya. Senotte je tumi TV news-ot jokke deba, अमुक देवता को खुश करने के लिए bile pholona edokke jaraya mane jaro hande mane dan tan goron ba phul tul don edokke, ba अमुक देवी को खुश करने के लिए mane omuk debi bore ba mileyo agon tara to pujo goron. Huji guribatte tara ei bhojonno geyo, ei kirtonno geyo, edokke gurinei se dhoronor hon tara. Buddhism-ot Buddhore pujo gorana sedokke noi. Ami je Buddhore pujo gorile, ami je Buddhore seba gorile, Buddho bile je huji obo, senotte bile te amare mukti podot lungei dibo oide. Senne noi. Agon ekke mone goronde murti puja, soitan puja, ei dhoronor pap gom noi, sen Sani puja, edokke soitan, ei dhoronor pap se jinissen, je jinissen gorine guri poran bolai duk pan, oborad oi, omongol oi, siyenore pap oi, oborad oi. Buddhore pujo gorine phul dinei di do haror oborad noi. Hono jone duk no pai. Te pujo goranar intention an hi Buddhore? Jehetu Bhogoban Samma Sambuddho emon ekko bekti, tare mombatti ange dilung ami, Buddhore pujo gorilung, phule phole, te huji obo senne noi. Orohot jara obak, attogan jinissoi tara sittobo jagara no jebo, no lembebo. Jenare attaloka dhamma hoi. Ami do sadharon manuj, bhante oleyo, sramon oleyo, jedokkon porjonto se stage-ot no lungibo goi, dayok hok, dayika hok. Pholona tore omuk dagi bari gom hodon, prosongsa gotton, nole ekka gom lage goi, amattun ekka puranan dangor. Pholona tore omuk dagi enne enne gurinei, noye noye guri je edong omukkan hodon, somukkan hodon, bodnam gotton, bojong hoda hodon ole. Modadi, honodi hissu ekkan no bumeleyo, bidire bidire ekka hoj hoj lage ekkena. Ma noye guri tare mara ei je, ei dhoronor guri. Buddho bai mukti purush Buddho dhormo onusare se manuccho jibe attaloka dhamma ninda ar prosongsa loi ta sittobo jagara no jai. Suk ele ama somoyot, onek somoyot jokke gom time-o ebo, suk ebo, sokke na mone, ha, hiji dhoronor guri ekkan se sukkune enjoy guri ami. Thik sedokke jokke ami enjoy guri oi, dukkun ele sokkeneyo mono duk biyal guri di ami. Buddho gone, Orohot gone siyan no goron. Lab oye, profit oye, benefit oye, o, ama monan huji oye, pelang be, pelang be pore goi. Loss oye, hiju ekkan ham noi, hiju ekkan gunuar hocche, mono duge ondirenge mu hobar jam sidi. Orohot mane jara mukti puruj, trishnaganire singori sutto iye guri don, ugure peleyon, ar no jage ar tara mono. Orohot bekti senne noi. Tara sudo sittobo jagara no jai. Lab ole, loss ole, hoti ole, bai ninda oile, proshongsa golle, manje gom ole, bojong ole, bai suk ole, duk ole, ei je attoan dhormo loi, tara sittobo jagara no jai, sadharon manje sittobo jagara jai. Jara mukti no pei. Bhante oleyo, hoito dhyan somadhi gotte gotte ekka iye goleyo, hiju monan kha manye hoito ekta lagey. Jedokkon porjonto se orohotto level san no lungibo goi, manuchchoro sittobo jagara jai. Senotte Anando Bhogoban Buddho loge 25 bojor song dibe, Buddhor prodhan sebok dokke oinei roye. Bhogoban Buddho Mahaparinirban lab gorede se somoyot bega sogo pani bej goreledi pesuk pesuk hana ejette, othoso Orohot noi Anando. Srotaponno oye je hana eje tattun. Amar je ajol el gaccho ekkore sabadi sal siliye goro dokke gurinei aram guri jebde pari. Buddhor moitri sabak tole ta aye guidance under-e je ami hoto gome guri jebde pari. Se guru ta uboje pele ta loi amare Mahaparinirban lab guribo. Se mono duge lembeyede Anandore. Ei purananot duk pudede maya jehetu agede o. Srotaponno, Sokridagami, Onagami, Orohot. Margo ar phol. Orohot fully liberated person. Jibe mono bidire lub thei no pare, ingse thei no pare, hutteri thei no pare, morami, parong sodori, bodadi, ekgemi, ohonkar thei no pare. Tar chetona bidire sibe Orohot. Se toledi olode Onagami. Se toledi Sokridagami. Se toledi olode Srotaponno. Tarar moddhe moddhe jar jetok iye oyegi, tar je ekka ekka bej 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 guri hiju thayon. Jodio Srotaponno onagan birat dangor, te sari upai no jai. Amattun do 100 gune dangor, lokko gune dangor, haron te sari upai no jai oya. Toma dokke ama dokke manuj jedokkon porjonto hoito Srotaponno noi, norogo dorano hulle amatte, hoito sorgo dorano do punyo golle jebong, hintu norogo do puribongoi, bojong ham golle obayot puribongoi, tijjong obong. Srotaponno ole tara ektal trishnare je hoi gocchon, hintu tobuyo sittobo lembai di. Senotte Buddhore jokke ami pujo guri, sitto puruj tara obak. Tara sittobo no lembai, fully liberated, tara olakke fully mukti. Ei se dhoronor Bhogoban Samma Sambuddhore phul dinedi, mombatti dinedi te je huji obo, je mone gore te Bhogoban Buddhore no buje, te no suni, no sini, ba hi te Buddhor guno sombonde te hobor no pai, Buddhor sikkano sombonde. Kintu ta bole Bhogoban Buddhore pujo gorile, phul tuli dile, mombatti dhorele je phol nei, ba hi oporad olo, soitanore pujo gore, se do no. Mukti puruj, abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Je manuchchun sili, je manuchchun somadhiyi, je manuchchun proggai puripunno theba, ei dhoronor manuchchor proti jodi tor sroddha jagede oi, ekkan seba bhab jagede oi, bhokti jodi tui ekkan degacchi oi, ei dhoronor manuj jonme jonme bili cattāro dhammā vaḍḍhanti, seran jinis, tarar gom jinis, vaḍḍhanti mane briddhi oide, increase oide, what are they? Se seran hi? Seni olode āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Buro buri, sor sori, bap ma, attiyo puronga, borjon siloban bekti, ba hi bhikkhu sramon Buddho dhormo songhore dene dei jigune sroddha gocchon, noto mostok oyon, bhokti bhab ekkan jakke seba gocchon, ei dhoronor manuj ayu, dirgho ayu jinghani bile lab guribekke. Ayu jinghani lab guribek to guribek tara nirogi, ei dhoronor. Banna sob somoi putpotti sengera. Tarare sini se onek manuchchorot gom lagibo, putpotti banna. Side sot jani ei dhoronor problem tara abot bibot nei, jinghani lab goronde. Sukhaṃ balaṃ. 10 koti tenga bank balance agonde sen doi tin tala, ser tala building tuli tala, jon magene gorot bile paccho family member-or moddhe, 10 jon bile gari hinnon. Sibe oi bile sugi agede sen. Onek somoyot bor bor building, gari bari, bank balance thanar poreyo manuj suffer goron ektal gurinei. Hintu jara ei siloban bektire, borjon guru tabuk Buddho dhormo songhore, ma bap sor sorire jara sroddha guribe siloban bektire, sukha, a life of ease, more honna maribo nahi, honna bonduk mari jabo nahi, honna hondittun ekkun ojore nibo nahi, ei sidegan no thebo ta. Suk jinghani lab goronde, bala shokti tarattun thebo de, jono shokti thebo, dhono shokti thebo, heye puripunno, ei dhoronor ekkan shokti thebo. Senotte haro Bhogoban Samma Sambuddho olode vita rago, vita doso, vita moho. Bhogoban Buddhottun monot tar rag no jage, tar ingse no jage, tar mogorami no jage, manyor proti durbhabona, durmon tar no jage. Se dhoronor bektire jodi sroddha ami pujo hitte guri de, o, ei munucchoror moddhe silor gun elo, gobir discipline niti. Tar moddhe gobir samadhi, tar monor moddhe progga gun, dhyan sadhana gun elo. Se dhoronor munucchorore pujo gorile punyo oi. Se bara ami ekkan hi jagede, o, te dije ye teaching ani. Buddhore dele amar hi dododi, pana dibota beramuni hi dododi. O, poran bola no maribette Buddho hoyede. Poran bola ingse no guribette Buddho hoyede, mui le je ekka agedi tumi jen hoye. Buddhore dele amar hi dododi. O, Bhogoban Buddho adorso jinissan sigeyede, nije paleye aro sigedi. Hi hoye? Adinna dana beramuni, o, pore jinis sur no gorana, pore jinis sara guri no dena, atto guro guri no dena, ei se atto lagana. Jar jinissan tar doye to, pore jinis ada ok, olod ok, hujjel ok, goyem ok. Je mor noi sun seno touch no gotte without permission. Tar ekkan agge tara jodi jaji no don deyo. Buddhore dele idot udi, kamesu micchasara beramuni. O, manyo ghor giritti loi, manyo jinghani loi, jaguluk no gorana. Hittun durot ta puribo de. Sanda undo, ei sei pakki jakki, ei dhoronor ham no gorana. Buddhore dele idot udi, mise hoda no hona. Manyore no togana. Cheating baji, samara mut agalak golle oide se doi, badeyo no lage, sorobono no lage, babo no lage, mayo no lage, soro no lage, soriyo no lage. Pet pet pet, ei jen mone oi sen hor. Oja loi bergunyo hoda bile mogorami huror mu ekkore, ei, huli boyo eka boti seban huli de dok. Edare ole pet, odare ole pet gore, pet pet gore. Se jinissan no gorana. Se jinissan idot ude Buddhore prerona jagede, amar bhokti jagede. Buddhore dele sroddhaban manyor idot udi sura meraya majja pamadattana beramani. O, je jinissan hele lar sar gorile, sumile, sujile, jebatte sar. Mattole dore, nesai dore, edokke jinis no hana. Sei gunoni Buddhor glory geni, tar teaching geni idot tulibette. Senire review guribette, revive guribette, bar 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 sriti guribette, gurine guri sei Buddhor dijeyede sikkegani, Buddhor dijeyede gyanani, gunoni amone daran guribette ready ona. Ei jenotte Buddhore ami bondona gorile prerona jagede. Ibe emon ekko bekti, emon ekko manuj, jibettun lubor majara no elo, dwes mane ragor majara no elo, ingser majara no elo, moha, oggen, mana, mourami, bodadi, ekkim parong de mui. Manjor meye de no bucche, cruel, nistur. Ei jinisseni no gorana Buddho sigeyede. Ei senotte sroddha jagede. Onek somoy ei je degotte, toma Buddho atto dol sang sangi guri sajeye. Ei dhoronor juk jukke hiyong, juk jukke Buddho murti dol guri sajeye ole, bondona gotte yo aram lagede, se monanot bhokti puranan jure jaiyo. Magoro gaj bannye bannye. Egor pudo mejangor solong guniye. Don ole bile ekkore telle pugo atte guniye hi hi dule ui puge bebban jeyodoi. Ekkore ado. Se dhoronor Buddho hadot, se dhoronor iye iye. Ono na otte rano lage goise. Satte Buddho bujokke juk juk hi dol ei dhoronor iye obo. O, bondona gotte monanot santi, peace feel oi. Je manuchor monot peace experience obo bidirettun, te prani hotta guri no pare. Te sur guri no pare, deng guri no pare, paji guri no pare, ba malo hocche baji no pare, te sor sori tengedi gadi no pare. Manjore haja baj pure bara puri no pare te. Pare de se noi manjore ekkore pejottun bej gore loi. Se jinissan te guri no pare, puranor morottun jara Buddhore sroddha goro. Sroddha jai. Ei senotte Bhogoban Buddho idu ejana mukti puruj. Sedokke munichor seba gorana, sroddha gorana, batti ekko dorana punyo oi. Hitte se aro seni se aro prerona jagana. O, ei manuchchune Buddho obatte doso parami, doso upoparami, doso poromatto parami puriyede. Sen explain golle aro lamba, balutto dela oi jebo oi nagan atto somoyot. Bhogoban Samma Sambuddho bana bile mot golot docche guri, dekbaji guri guri Buddho, Buddho hone Buddho no. Ei Samma Sambuddhor asonan pebatte Bhogoban Samma Sambuddho ei oringano dokke nala di sai song, jedokkani rokto bejei goi, jedokkani jinghani de loye, se roktogani jodi pera odo biline ei oringano dokke nal oi jette bo, se hoda hoi di. Sorasori dokke. Eto jonom loye, eto jonom loye, se heyegani der pudi undi sobajok, sobajok guri sedo, iye Pungai mono dokke odo. Seni example dette, Pungai mono do no, ani pahar hoyede Buddho. Bhogoban Samma Sambuddho doso parami, doso upoparami, hi se parami? Dano parami, omo hodot dan gocche de Buddho. Hi? Bhikkhu sromonnore dan gocche, ma bap seba gocche, osukke bisukkere dan gocche, bipodot pocchere dan gocche, gorib neye dukke manjore dan gocche, paccheke puttore seba gocche. Lager ekko manjor dugot pocche, bipodot pocche, dorkar oye ole sibere something donate gocche de. Dano parami. Te hi sila parami. Buddhoi adorso paleyede. Buddho murtibo sini se sini ido dode de amare ede 10 parami puriyede yo. 10 upo parami puriyede, 10 poromatto. Silo parami, adorso, niti, discipline. E jinissen eto palade palade Bhogoban Buddho monan eto pobitro, eto sanggangge highest level-ot utte oide. Dano, iye, silo parami, silo upo parami, silo poromatto parami gurinei. Dana sila nekkamma, hmm? Bhikkhu sromon onagoi, sonyasi onagoi, bai sara dinanitte ghor tor sari jei no palle yo. 7 dinne sromon ona, 10 din onagoi, 1 mas onagoi, ei dhornor guri. Suddho bej no parer bile time ekka hada hatti. Ekko angocchir, ekko purnimat osto sil dhori dhori thana oi bila, ostomit bile dokke gurinei. Siyen nekkamma parami. Ekdin emon ekko somoy poribo, trishna hoy guribar moment jokke ebo amattur Brahmacharya jinghani palinei pare. Haron siyen ultimate peace. Sadharon manjotte nege moge thana peace. Posa bagor giritti loi thana santi. Sadharon manujche dhone dowlote gariye bariye thana santi. Iben of course, iben babotte santi, suk. Hintu nibbanang paramang sukhang. Parami joto poripunno obo, joto poripunno obo, ei jinissani sadharon lagibogoi. Mohan bektitto bola manuj nibbanang paramang sukhang. Sei parami jokke poripunno obo. Ei je mok puaja, ghor giritti, ei je heha gega, ei je school-o side, pijo side, hospital-o side, nijor side do side, ei mokkore ham guri de, ei oju oye, ei nadinore sana, ei je. Ini ek babotte maya, jamela chabluk lai udatte. Brahmacharya jinghani palene pale, ultimate peace, nibbanang paramang sukhang. Sei paramigan jokke poripunno ecche osto sil lolli. Helle soron mane hoye ki, pocchu bile aro osto sil lollogi. Tinbar bile ologi, serbar bile ologi, senne otte ekkan jinghani gelo gotton. Aro songsar chokro ghurte ghurte aro ekko somoy ecche, te aro osto sil oye goi dong ole. Aro sonyasi oye goi dong ole. Aro bile sadhok oye goi, senne otte. Ghor bar, ghor giri sorene jana goi. Monanore completely ultimate pure, ultra pure ekdom iye gorana goi. Sekke parami unicchoro. Jinghanibo e mokko aja, nadi pudi aja, bile ejo bile orohot oye hulo na. Mokko aja guri bile ghor giri aja guri age. Oi no pare. Hintu ejo songsar parami ekka sigon age ne. Jeredi tatte sini onitto lagibo, hi he age, ekka tana tanye bana oi. Ja holo, Monobhante hoide bu, "Mui do helang helang, tumi hada hatti gore." Iye gunore hoide. Dayok gunore hoide, "Hey, tumi hada hatti, gorom hoide hoito. Mui do helang helang," guri. Ei sob kese hilo bobo satto. Helang helang, pi, edo guri ne te to. Ei satte, nekkamma parami, sonyasi onagoi. Ei hamo jamelat mokko gor ritti badenot ei sidi, nuno sidi, morijo sidi, nego sidi, mogo sidi, duniyar lega pora sidi, osugo sidi, ei gor ritti sidi. Helai olode ekko somoy nigile na, ecche seni bekkani ek guri di hone de ekdin ole hospital duri bodi. Se parami obo, nekkamma parami. Soro manu boide 7 din, 10 din hona. Nabile 7 dino poribo, 9 dino poribo, 11 dino poribo, bejor guriyo poribo, sen kena. Dhormo ante dok pulot pale ecche, dok pulot 10 dino, 11, 12 dino. Nekkamma parami. Buddho poribo no hocche de. Ei je manuchchore satte Buddhor sikkean je jedok hobebo, gome gurinei jokke progga dristi loi sene se bujibo. Buddho bondona gotte gotte tar monan gai gai santi experience obode. Bujede obode seni. Ei manuccho emon ekko bekti, ei je dano parami, silo parami, nekkamma parami puripunno gocche. Te hi panya parami, dhyan sadhana bhabona gotte gotte monanore ekkan, ei je suk osuk, ninde prosongsa, lab olab, manye hodo hodo do, Jos ojos oi jebo hoda huju, ups and down songsarot ebo. Ama monani jaga age, toma monani. Buddho ba Arahator mon jaga na ja. Ei senge otte otte hi obo? Nekkamma parami, panya parami, biriya parami, khanti parami, adittana parami, moitri parami, upekka parami guri guri 10 paramire explain gurile balokkon somoy icche. Ini ekkan ekkan pobitro lokkon. Bhogoban Buddho, Buddho obatte ekkore dole poripunno gocchede, seyo ekbar noi, tinbar, tinbar. Parami, upoparami, poromatto parami ekkanore tinbar, tinbar gocchede. Jemon henne, dano parami. Ei tenga poije hiyong bani dilo, jaga jomin dan gurilo, jinis materials things dan gurilo, siyeno hoide dano parami. Dan, hi ekko gocche dan siyen. Dano upoparami, blood donate gora jeyede. Kidney ekko habine degoi ikko manjore. Sok ekko bak dede manjore. Ei dhoronor dani manuj tane songsarot, tiyagi manuj tane. Heyer ongo protyongo habine habi ba rokto ei dhoronor iye gunne guri jara dan goron. Senare hoide dano upoparami. Nijor jinghanigan jara bisorjon don, dano poromatto parami oi. Iben oi. Nijor jinghanigano puran bola mongolotte dan gorana, sacrifice gorana, gojei dena. Iben oi de poromatto parami. Thik senge silo parami, silo upoparami, silo poromatto parami. Panya parami, panya upoparami, panya poromatto parami gurinei 10 babotte paramire aro tin gune, tin gune poripunno otte, tin parami oi de se otte Buddho. Ei bondona otte otte Buddhor proti sroddha jagine jagi, sei gunonire, tar glory-ganire, sei teaching-anire, tar sei bidire je ekkan je mohan quality age, senire idot tuli tuli purananot sroddha jagana. Te sei gunonire nije dharon guribatte sere dharona. Iben ole Buddho pujo. Te phol, phul, dhup, ei se mul dinei di je Buddhore pujo golle punyo noi, seni noi, punyo o. Karon trishna mukto bekti de sibe. Siber proti sroddha jagana ole mongolor karon de. Sen soitan bile idol worship, te bile, e bile iye pujo gollo de bile, sonire, soitanore pujo gollo de, pap olo, pap mone gore de tara, sin hon de. Not sin. Prerona jagacche. Hintu Buddhoi mui holabo dongotte, mombatti bo dongotte, je Buddho je huji obo. Not Buddhism. Sen Buddhor sikke nai, sen no buji, je sen mone gore. Buddhore tui batti bo dhori dhori pujo gorette, o, se manuccho bor gurinei sroddha. Bharodor ekkan dangor tradition dibe sroddha eje, sibor proti gobhir bhokti loi batti ekko dhori thoi, ek jora dhori thoi. Se sroddhagan ekko siloban bekti jibe siddho purush, mukto purush proti jagana, ekkan mongolo ham, gom ham. Satte pujo oi hintu ibe pene ibe Buddho huji obo. Ebar bode raja bu, sonar chair, sonar samej, sonar table, ei je ottalika pele jeni je oye, ekko mombatti pene be huji obo ne te? Emba ba sonar chair, emba ba iye pene te thatun. Te mane jo sidu no ta, nogor bhromon jeye. Guru mane thank you. Samvega hoide senare, sense of urgency hoi Ingreji di senare. Monor moddhe ekkan birbiri utponno oide, ei dhoronor agitation utponno oide. Ah, mui ei je eto je mane puripunno mile morot, hoto kichu morit panara, gol jaba dok dok ki mile morot, sulo bujocche, adar bujocche mile morot. Ei manujore ei obosta nei, emon ekko somoy ebo, ei so tumi 2 bojor ecche gurun ek babotti, 5 bojor ecche ek babotti, 10 bojor ecche, 20 bojor ecche tara ek babotti, 30 bojor ecche tara ek babotti, 40 jara purelli amar ek babotti, 50 junor ekka sode, ekka 60 junor ekka sode, ajibor ekka sagoi samaragan hi oi age? Othoso murit pagana oring orongo dokke tar gola heye sengera elo ikko somoy. Pot pot oi agabbuyo phul bocche bajodok oi oi samarani. Pogona baj oye buro ole, pogona bannye gele na sabadi, siyen ekkan. Puron oyede siyen. Pa oi jalo je sedok koi buro oyede je kuno ekkan jinis. Goro puron ole pogona bannye gele. Sor pottan dor bannye guri toma gorani maj di maj bannye guri, se iyo somibo iyo pogona baj guri. Ei thik sengi je kuno ekkan jinis iyot, ei munussoro hi gana sengi. Se sonar singhason ode ekka suk buk gotte gotte, tede gotte iyeno noi no. Buro do oi panye na, muiyo oi ba, baba obo, ma oi. Je mokku, je nattobo, je rongor occhu, is, iguno do se hajor loi nai. Jei se gu, jei se mut, jei se sogo lebor, jei se nago peda, jei se silon, jei se sogo pani, jei se letto, jei se sep pani, jei se hano guni, jei se sogo leborani, jei se silonani nago iyegani. Oh, onitto de na. Ai, ini aro ammono hoda no suni, hajor ole hajor ammono hoda no suni aro. Buro, se jinissan dekke de. Se pore degi dege, osukke mani dekke de. Emon osukke, gorot agede yo hobor nei, madit agede yo hobor nei, gorot agede yo hobor nei, se pore jala jontrona ei dhoronor, songsarot hoda lutut agede do osukke. Seni otte otte hi dekke goi? Mora, mori pai goi. 2 bojor oye, 2 bojor soba salo hurilung egoi. 20 bojor jara oye, 20 bojor soba salo hurilung oye. Ami jara solit kureli, ei bek nei ar, Bhogoban. Prai amar arita, duita, arita bajar loi. Ponjo do hure, hedo hure jara utton. Bek nei ar, tin bela lugon do siu. Mori beke. Dibe, dukko bojor bajibe. Hoyekko bojor, 14, 15 bojor bajibe, bari bajile. Otirikto bacchun puribo. Sorom jana o je moribo. E sini dene dei, se sorbo dugottun mukti obatte oi je manuccho. Sonar singhason pele jeyegoi, sonar chair pele jeye, sonar sameccho bhat habede, habede ole. Duniyar indro puri dokke rong moja moja pele ne pele jeyegoi. Se manucchore ek jora mombatti dinei di huji oi nete. Hintu to saate mombatti phul di jodi Buddho huji oi, oi देवी को खुश करने के लिए, देवता को खुश करने के लिए, ईश्वर को खुश करने के लिए। Ba hi gora saptabu, sori sarai, mod khei ai, hara hoi ai, ba malo hojje baje bajai. Jebe robibare, sombare, mongolbare, budbare, je kuno ekko particular dinot, "O Ishwar, maf gor, pardon me, pardon me," aro bile mo pap oi thejebo goi, siyen o purbo boha. Bicchon tui heyot. Bijjaroni aro ekjone hat gom obo nekkena? Gom obo do. Petto to bidire puriye. Paj paba solobar mui heyong eraloi. To petto no pore. Osukkon tui oyuj, jor tottun utti, paracetamol lo mui hangor, to joran gom noi. Enne simple Buddhism a. Tui hojje baje oi bama loi, bama pittoi, morami, ojabin, rag, inje, piju, mo. Duniyar oggenotai to monan, to poranan, to hodagani, to ajar bebohar, bekkan hajo. Robibare jene je, sombare, mongolbare, budbare jene je, "O Ishwar, maf gor, pardon me, pardon me," gole obo na? Hi? Petto tor purer, battun tor soyong haboribo mui. Ajar paj paba hang ar sat paba bak tang to pettun no pore. Ei senotte olode Bhogoban Samma Sambuddho sikkegan mui soyong palim, ei dhoronor prerona jagebatte. Hi? Bama loi hojje no bajebatte. Buro burire bojong hoda no hoba. Buddho dhormo songhore obogya no guriba. Sor sori thengedi no badiba. Manjore pare bili nekke parongottun parong bili odok sini porong no guribe lo. Patte patte bili haja baj pure gore purona ei je jinis sini no gorana. Mod no hana, hara no hona. Deng baji no gorana, sanda undo manjor jinghani lo ghor giritti loi jabo lok no gorana. Ei sei mijo hoda hona, borjon sujjon sogun no baje hona, ojabin huror mo hona. Ini no gorana, ei jinissen prerona jagede Buddhore sene se. Senotte Buddhore bhakti loi seba gorana. Idol worshipper, mane murti ai. Hor bile tara bile Satan are bile pujo gotton de, sen bile pap. Pap do siyen jen gurinei guri to baba hane. Je bojong haman gurinei guri to mama hondoronni guri age. Je bojong haman gurinei guri ekko sonyasire mono duk pudi doittu. Je bojong haman gurinei guri ekko innocent manuj, mone hole gurojon ok sibe. Tui bej gocchocche je bo tare mono duk pudi doittu lage hattur pap siyen. Pulun dinedi, mombatti bo dinedi, Buddho dhormo songho idu bhakti jagne jage. Mui ma bap seba guri, ekko munuchor monot jagette. Buddho dhormo songhore seba guri, buro buri seba guri, borjon sujjon sogot baje, manyo unyo guri, ittu pare dan guri, dhormo guri sil pale. Sei preronan jagebatte Buddho hattot jana, Buddhore sana, hoiba pujo gorana. Te sene ne pap olo. Mui babare seba gurim, tar jodi prerona jagede oi, Buddhore sinei di. Mor sor sori unore bile seba gurim, bap ma unore seba gurim. Bhikkhu songhore seba gurim. Dur pare dan dhormo gurim, guri dukke manjore. Sei preronan jodi Buddhore sinei se tar jagede oi, sen pap olo nahi? No olo. Ei senne satro yo bile jigun, mui ei ekko iyegani onek hissu degong. Amar satrogun do higher education lobatte baredi dibe do ami ama idu hono senne ye facility nei. Lunglei jeye, Aizawl jeye, Meghalaya jeye, ba hamatte jeye. Emon ek babotte, somar lakh pang guri, tumi to murti pujari goro. Murti puja golle pap oi, gom noi, mui dei no parong. Ba Setan puja gorana. Se Buddho bore hitte pujo gorana, hobor no pai, sedone, bedone. Inire hi hoi? Oring songora bile jarot berade bana, gaj gajara, hudu hudu her hur age, ini heye bera. Sei oring songora jaro bidire beradar moddhe sonayo jodi mot pole, diamond-o jodi mot pole, hono ekkan valuable jinis mot peleyo tatte siyan no onyo. Thik senne munuchoro jinghani ene ei Bhogoban Buddhor sikkegan no pana, Buddhor sikkegan buji no parana, Buddhor sikkegan palebar moto, bujibar moto ekkan sroddha no jagana, oring songora jinghani dokke munuchoro jinghani just useless. Se dhoronor ekkan dhormo, se dhoronor ekkan adorso, se dhoronor ekkan santi jinghani dharon guribatte prerona no jagana, sroddha no jagana. Ta oring songora jinghani dokke hitte? Oring hi gore? Pobu doi, oring gabur oi. Pobu doi, gaj khai, berai, pani ele pani ar ittur tar. Bagi de hissu nei ar. Tar mane munuchor boyos engi. Dangor oye, bol oye, gabur oye, pobu dor. Nadin palar ei je je gore, nahi dhormo, nahi hormo, nahi dat, nahi seba, nahi dokkini, nahi ekta, kichu nei. Tar mane se pantar body gan, tar je iye gan alada alada oi pare. Action ani je se, pobudo na, bhat hana, kusolo nei, okusolo nei, dhormoyo nei, nirbano nei, pabo nei. Ei thik senne se manuchun, jigune hanara hon, murti pujo oile bile soitan pujo, pap oi de. Ama satro une senne face goron de deji. Aro onek somoyot ama posaba un jehetu well versed noi, dhormogan gome logically hoi no janon, bujei no janon, te tara sido mung guri thei palloi. Hissu uttor dibar ekkan nei bo senotte. Jatte Buddhore hitte pujo gorana, sei prerona gani, good qualities seni, Buddhor glory gani idottun hinei duli muiyo sei podot adi prerona jagabatte. Senotte Panchashil lode ami hi hoi? Buddhang saranang gacchami. Ecche do mui Changma hodadi siye dilung silo. Mui Bhogoban Buddhor soronot jangotte. Buddhor soronot jeye manuj puran bola inje guri no pare. Buddhor soronot jeye manuj sudur guri no pare, pudur guri no pare, phaki guri no pare, jakki guri no pare, hori hori guri no pare, nodi guri no pare. Buddhor soronot jeye manuj sob somoi doyelu. Buddhor soronot jeye manuj sob somoi sodachari, korunaban, jiddur pare nije dhormoan palene pale, puran bola mongolotte hiju ekka hingiri gurim. Ei chetonagan thana Buddhang saranang gacchami, senare Buddhor soronot jatte. Dhammang saranang gacchami, mui dhormor soronot jangor. Mane Bhogoban Buddhor achar, adorso, sil, somadhi, progga, jeni je sige jeye, seni mui dharon gurim be. Buddhor sil, somadhi, progga je manuccho dharon gocche, te ba mano pidi bua. Te buro buri osonman guri no paribo ar. Te bhikkhu sromon siloan bektire tengedi latte no paribo ar, gadi no paribo ar. Gorib dukke ok, borjon ok, gurojon ok, sibere parong biline haja baj pure bara te puri no paribo ar. Dhammang saranang gacchami. Ei Buddho murtibo sidu jene je se bondona guri iyedi ami. Sanghang saranang gacchami, je bhikkhu sromon. Nege moge po sabai aja acchi he ha ge ga purti gorana, amod gorana, picnic party-t angul ubo guri selfie marana, goi ek gurde na goi ekkore sibuli molat hoto hissu tamjana sini sei. Brahmacharya jinghani paline, egajara jinghani paline ole jiddur pare Buddhor sikkean te soyong palon gore. Aro manuchunore palon guribatte inspiration de, prerona de. Sei dhoronor supatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅgho, supodot adiye, mongol podot adiye, se dhoronor Bhogoban Buddhor siccho. Sanghang saranang gacchami. O, sigunore mui seba pujo guri, sroddha guri, dan dokkine guribo, seba guribo. Karon adorsogani te mani solibo. Karon supatipanno Bhogoban Buddhor susikket adiye bhikkhun te hi sigede? Mon no hoi puran. Deng baji no guri, bap mare bor hoda no hoi, sor sorire obogga no guri, manjore haja baj puri bora no guri, parongottun parong bej no guri, kam guri thak, lokki guri thak, to jinghanit bala obatte ham gor. Manjoro mongolotte ham gor. Iben siye dibo de bhante. Jatte se dhoronor sangha soronot, sanghang saranang gacchami, mui sangha soronot jangong. Ei Buddhore bondona guri de ami, ponjo dillo de, se nodi. Te sen hene omongol obo? Buddho pujo hoile bile soitan pujo, edo. Hintu intention an je ibe ole, mombatti bo senotte dongol di de, mui agarbatti bo senotte dongol di de, "E Buddho puji obode, Buddho puji obode." Te Buddhore no puji. Ar jara se intention loi murti pujo goron, je hono dhormo. No, tara no din sen ekkan murti pujo. Prerona ni jage batte. Sei manuchchuno setto manoi behu. Setto manoi je bul bedo. Ei, duniyar pabo hamani tui goribi, uguredi ekko dinot jeinei je Ishwar, maaf kar dena, maaf kar dena, mo papani loi tui jeichchon. Bap re. Modo hebe tui. Harayo hebe tui. Bap ma pittoi tui onege hotta gocche, bap ma hotta gocche. Dengo gocche, pajiyo gocche, aro to papani dibe odare lugi. O Buddho, tui se hi bakke helo bile, hi hattollo se, helle madat adani nahi dokke nahi, se helle helo hattollo hi dokke ne. Tui bap ma bonore oporad lage tui. Sogo pani hole doi sor sori de. Hali bile lok onege bap ma pitri hotta no gorodon. Matri hotta no gorodon onek manye. Sor sori hotta no gorodon. Manuj, noro hotta no gorodon manye. Harangottun parang duni pappani gore tui. Ha, ijjor bo jebo goi mo pappan doi. Map dena, map dena. Siyen o tak manuj Buddho ha. Bulo ham, hogona manjo ham. Seni tara se logic keni no babibak. Bui bana murti bo salam gulle pap oye, soitan pujo oye, seni hintu kokkor guri babibak tara. Hi bul songsarot Buddhor sikkeni no bujje ma. Senotte Bhogoban Buddho dhormo songhor sikkegan maniye ma bap banayo aro nomo punyo bol lage. Senne ma bap pene pei, Buddhor sikkani suni pene pei, aro gobin guri bujona, ei punyo ni olode. Jatte Buddho senotte ami pujo guri, ecche ar no obong ar, ei Malsuri adamot jidukkun sroddhaban dayok dayika tumi eccho, tomar bekkunor gore bare mongol ok, Bhogoban Buddhore sebona goro, dhormore sebona goro, songhore pujo goro, sroddha goro, punyo on. Sei loge loge se Buddho dhormo songhor gununire dharon goro, iyohal porohal tomar bekkunor suk obo. Te ei hodagan honeyong mui, sej barotte Buddhore bondona guri, sroddheyo bhantere, moronotto sire bondona guri, dayok dayika jidukkun ecchon aro bek puran balan mongol kamona gurinei, mo hodaganibot dujei dilung. Sottun, igottun no mara guri guri.